Okay, thank you long olgeta followers bilong mi. Yupela lukim ol dispela video mi bin rekodim long wanpela kaiba. Na yupela raitim ol negative comment, because yupela i no save, yupela i no save lukim dispela man. Em ol mental disorder, longlong man sindaun long street, begim ol lain. Sampela em ol, at least ol gutpela lain ol sindaun long street lo at least satisfaim needs bilong ol lo apinun, na ol sa sindaun, ol sa begim ol lain lo givim mani. Dispela em longlong, em mi ken tok olsem ol longlong man we ol sa sindaun long street lo. So planti taim mi sa go long sem kaiba, mi sa lukim em, sa givim hap kaikai. So once em sa lukim mi, em sa olgeta taim sa kam long mi. Mi sa givim kaikai long em. So mi les stret lo givim kaikai long em nau. Bikos mi bai no inap lo kisim wanpela benefit, a. Inap mi bai inap lo givim long em, mi givim pinis. So nau mi les lo givim gen, so mi rekodim dispela video nau, planti bilong yupela lukim na yupela i no wanbel na yupela raitim ol kain kain negative comment lo dispela, ol wanem, comment em reachim wanpela 1.2K. Thank you. Otherwise, thank you lo olgeta gutpela comment na nogut comment bilong yupela towards lo video mi bin rekodim long. Yupela i no save lukim dispela man, so yupela ting olsem gutpela man, but mi mekim olsem. No, em i no gutpela man, em hap sens.